Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq dá dènìrá tiqkvt pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 41 ciq kèní 44 ciq vdùng taqkèní íe. Yerusalem dvpvt Yesu ngø we mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̄shìlv́m wàí. Yesu nø Yerusalem svng tuqlv́m wáshì la ngí wamà svng yv̀ng bǿà ke, wamà dvpvt ang ngǿ lú ngì nø yadø wàe. Wamà nàé, dèni nà svng mòngzv̀l lòng èlv́ngā atnì pè svng nàí èsháò pà í nìnø shvla we. Iwe vkvt nø nà ne taqkèní dvgøqshaq íá mì. Nà ngø̀nshà rìí nà gùrhømhøm zv̀lzùng vrá ngò nø èwangvt we angni tuq raqe. Gvrayí ètìn daq we rvtø̀ svng nàí mèmvshá lò rvtnø nà nvng nvcèrì svng nø vbā tø̀m høq shènalnøng nø èshvt bǿnønge. Nà svng nà rvng yà ngì we lóng werì gø màrv́lshaq tiqchv̀ng gø màmvzā ráò wae. Kristu vdùng taq vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Rvtø̀ wa we nø nàí tiqchv̀ng mvdv̀mø tvríshì we svgvt angdv̀mrì mvdv̀m téwa luqe. Rvtø̀ wa we nø dvcv́mā lòng í ma, mø̀íni dvbéā lòng í ma wa we taq mvdø̀ng nø nøngmaq cúnshaqì dìì we mvdv̀m taqø gvzà vchaknge. We mvdv̀mø nøngmaqò lvpat yv́ng mvkǿm mvdøprì, rvtø̀rì, nøngmaqò lvpat yv́ng Gvray svng gadv́ngte v̄le ma wa lòng gø gvzà ni vbá we íe. Døngman we mòngkà taqkèní gø rvtø̀ svng Kronos nvng Krainos wa vní lòng vwárshìe. Kronos nø béá mì we angwa angni rvtø̀ nvng nàyirì í nø, Kairos nø Gvray svng shvrúng we rvtø̀ chutchv́ng lòngò angnirì. Vní Korintu 6 tut 2 ciq Gvray svngò chutchv́ng lòng tvrà rvmv́ng zǿng taqø dì nø cúnshì we rvtø̀ angnirì íe. Nøngmaqí nø angwān nár rvtø̀ angnirì svng dvjà angpv̀npv̀n taqkèní yà ngì padø Gvray svngò jejú rvtø̀ angnirì svng gø dvdvm vshat nø vpǿ shvring vdue. Vkàngpè Yesu nø vsvng mvme dvpvt dvdvm vshat nø necì vla yà ngà. Wervt angí nø Gvray svng tuqlv́m rvtø̀ angnirì svng angmaqí mvsháò rvt íe wa dvkv́m nø chø̀n yà ngì. Kristu Yesu gv̀r yà ngà dang nvng tiqdø tuq rà we chutchv́ng lòngò nv̀mlat gá lòng svng vsvng rìí dvdvm mvrǿn mvcíng lú ngò. Chutchv́ng we Mesia Gvrayò rvtø̀ angnirì nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ kaq gòngá mì vhø̄m ráì dang svng vsvng mvmeí nø mvcíng mvrà yà ngò. Tvrà svng vkvt dø mòngkà taqkèní nøngmaqí tá lún ìe, shá lún ìe. Wervt Vkàngpè Gvray Gvsvng shvrúng we jejú angnirì taq døngman dø cúnshì nø shvkse wáshì laq lúni shvngbe svng oqà